On èsté avou lès powêtes walons. Audjoûrdu, mi vélo m'a copwèrté, m'a copwèrté èt m'a copwèrté jusqu'au bwârd d'on grand vèvî. C'èst l' grand vèvî qui vos vèyoz padrî mi vêla, c'èst l' grand vèvî di Trasimène. Èt djusse qui lès Romins ont-st-avu one fameûse dispoûslêye dès mwins da Hannibal. Mins dji n' so nin vêci po causer istwêre, dji so vêci po lîre on powête walon avou vos. Èt audjoûrdu, ça sèrè Marcel Launay. Dji vos di tot d' chûte qui si vos-èstoz nin Lîdjwès, èt minme quéquefîye si vos-èstoz Lîdjwès, c'è-st-on powème qu'èst fwért ritche di mots. Èt don, i gn-a quéquefîye dès mots pus målaujîs, mins n' vos-è fioz nin, quand dj'ârè fêt d' lîre, nos-alans discramî, splossî tot ça. Li tite do powème, c'èst... Èst-ce qu'i gn-a on tite ? Li k'mincemint do powème, c'èst Po-z-èsse on payîsan. C'èst l' pus conu, dji pinse, dès powèmes da Marcel Launay. Po-z-èsse on payîsan, payîsan come dj'èl so, i fåt-st-avu bracné so lès hôtès gonhîres, l'al-nut', qwand lès singlés dihindèt-st-au galop vè lès tères, la qu'i v'nèt distèrer lès crompîres. I fåt-st-aler chaque djoû, tchåssî d' pèzants sabots, veûyî so n' trope d'åmayes au mitan dès brouyîres. Avu lès tchifes èt l' front hålés dès cwate solos, èt télefèye dwèrmi d' nut' au coûr dès sapinîres. I fåt-èsse côpeû d' troufes, tèyeû d' lègne, distrîheû, èt savu k'dûre è mås', mågré l' plêve èt l' houreûs, ine cope di fwètès bayes atèlêye a l'èrêre. Èt si rade qui djulèt' s'èdwêrt lôye-minôyemint, i fåt, sins fé nole hègne, soyî s' bounî d' frumint, tot mouyant di s' souweûr li bone èt frudjante têre. Vola por mi on foû bia hiltê, chiltia, on foû bin scrît. Mins c'èst l' vrê qu'i gn-a tot l' minme brâmint dès målaujîs mots la-d'dins, si vos n' conèchoz nin one miète, come mi, si vos n' conèchoz nin li campagne, li vikèdje dèl campagne dins l' payis lîdjwès. Po-z-èsse on payîsan, ça, ça va. Payîsan come dj'èl so, nin lès fayés payîsans, lès fås payîsans. Bon, po-z-èsse on vrê payîsan come mi. I fåt-st-avu bracné so lès hôtès gonhîres. Bracner, ça vout dîre aler al tchèsse, mins a dès places ou a dès momints qu'on n' pout nin, qui c'èst disfindu. Su lès tères dès-ôtes, mètans. Ou a dès momints qu'on n' pout nin tchèssî tél ou tél bisteû, téle ou téle bièsse. I fåt-st-avu bracné. I gn-a dès places qu'on dit braconer, hin. Èt li djin qui fêt ça, c'è-st-on bracneû. I fåt-st-avu bracné so lès hôtès gonhîres. Hôt, hin, nin bas, hôt. Dès gonhîres, c'èst dès tièrs ou dès tiènes covrus di bwès. Vola. Èt i fåt-st-avu fêt ça, i fåt-st-avu, avu, c'èst li participe passé do vèrbe, bin, dji n' sé si l'infinitif c'èst avu ou aveûr, vola, mins c'èst onk dès deûs. C'èst come awè a Nameur ou a Châlèrwè, awèr dès côps è l'Årdène. I fåt-st-avu bracné so lès hôtès gonhîres, l'al-nut'. L'al-nut', bin, ça vout dîre su l'al-nutîye, qwand li nut' arive. Quéquefîye minme dèl nut'. Dijoz-m'èl, si vos-avoz one idéye la-d'ssus, dijoz-m'èl. Lèyoz-m' on mèssadje. L'al-nut', qwand lès singlés dihindèt-st-au galop. Singlés, bin, vos savoz, c'è-st-one sôte di sauvadje pourcia, di sauvadje cuche, qui vikèt dins lès bwès, èt qu'a dès grandès brokes, hin. Qwand lès singlés dihindèt, ou co li H di Lîdje, qu'on prononce ch a Nameur, dichindèt ou dichind'nu, ou a Châlèrwè disquind'nu, è l'Årdène duchinde, qwand lès singlés dihindèt-st-au galop, il apatraftèt vè lès tères, la qu'i v'nèt distèrer lès crompîres. Ây, ça, c'èst lès rascrås, lès grands maleûrs dès cinsîs èt dès djins qu'ont dès cortis, pace qui lès singlés, i mougnèt voltî lès crompîres. Crompîre, c'èst l' mot lîdjwès, ça vout dîre qu'a Nameur, on dit dès canadas. È l'Årdène, a dès places qu'i gn-a, dès trukes. I gn-a dès places qu'on dit dès pètotes ossi, dji pinse bin. I d'chindèt vè lès tères èt i v'nèt, poqwè ? I v'nèt distèrer lès crompîres. crompîres. I fèyèt dès grands trôs, i distrûjèt tot. C'èst ça qui brâmint dès cinsîs vèyèt nin voltî lès singlés èt qu'i d'mandèt aus tchèsseûs dè l's-aler zingler, dè l's-aler tirer. Adon, po-z-èsse on payîsan, i faut-st-aler chaque djoû, tchaussî d' pèzants sabots. Tchaussî, bin, ça vout dîre mète one saqwè à sès pîds, di pèzants sabots, nin dès fins solés po-z-aler danser, hin, tchaussî d' pèzants sabots, veûyî so l' trope d'aumayes. Veûyî, ça vout dîre wêtî d'ssus, ça vout dîre riloukî, qwè, vèy qu'i n' va rin ariver di contrére, di contrauve. On dit èto veûyî ou wèyî. So l' trope d'aumayes, one trope, on tropia, ou one yède, qwèqui dji pinse qui, enfin, dji pinse nin, dji sé qu'one yède, c'è-st-on tropia dèl comune. Ici, on dit one trope, simplèmint, ça vout dîre, alez, totes lès-aumayes. Èt lès-aumayes, bin, one aumaye, c'è-st-one djon.ne vatche. I faut veûyî so l' trope d'aumayes au mitan dès brouyîres. Brouyîres, ou à Nameur on dit èto dès bruwêres, i gn-a dès places qu'on dit dès brouyîres, i gn-a pus d'one façon dè l' prononcî, ç' mot-là. C'è-st-one basse plante, come il è crèche sauvadjemint au costé. I faut-st-avu lès tchifes èt l' front haulés dès qwate solos. Lès tchifes, lès massales, lès machèles, c'èst ça là. Èt l' front haulé dès qwate solos. Haulé, èsse haulé, ça vout dîre awè s' pia qui brunit, qui d'vint brune, qu'èst cûte pau solia, si vos v'loz. I faut awè lès tchifes èt l' front haulés dès qwate solos. I dit qwate pace qu'i gn-a one ratoûrnûre qui dit : i lût lès qwate solos, ça vout dîre qui l' solia lût fwârt, come s'i gn-aureut qwate. Qwate. Èt solo à Lîdje, solia à Nameur, solé è l'Årdène, solia ou soya do costé d' Châlèrwè. Èt télefèye dwèrmi 'ne nut' å coûr dès sapinîres. Télefèye, ça vout dîre li minme qui afèye, ou à Nameur afîye, di timps in timps, tènawète, dès côps, pa dès côps. Dwèrmi, dwârmu dins l' payis d' Nameur, dôrmi dins l' payis d' Châlèrwè, dji pinse. Dwèrmi 'ne nut', one nût, one nêt, å coûr dès sapinîres, å coûr, å keûr dès sapinîres. Sapinîre, c'è-st-on bwès d' sapins. I fåt-èsse côpeû d' troufes. Lès troufes, qu'èst-ce qui c'èst d' ça ? C'èst dèl nwâre têre qu'on discôpeut dins l' têre, dins l' timps, po fé qwè ? Bin, po s' tchåfer, pace qui lès troufes, c'èst ç' qui va div'nu, c'è-st-one sôrte di tchèrbon, si vos v'loz. Enfin, ça n'èst nin come do tchèrbon, mins on s'è pout sièrvu po s' tchåfer, ou come ansène, èto. Èt ça s' discôpéve dins lès Hôtès Fagnes. Hin, c'èst ça, dji pinse, qu'i dit côpeû d' troufes. Tèyeû d' lègne, bin, tèyî è payis d' Lîdje, tayî quéquefîye, enfin, nin quéquefîye, sûr'mint à Nameur, èt tèyî quéquefîye è l'Årdène, bin, ça vout dîre côper. Èt do lègne, c'èst do bwès. Donc, on tèyeû d' lègne, bin, c'èst ç' qu'on lome ossi on bokion, on boskiyon, on bwèjlî, on tayeû å bwès, on tèyeû å bwès. Distrîheû, on distrîheû, bin, c'è-st-one saquî qui fêt dès trîs. Èt donc, fé dès trîs, ça vout dîre, bin, côper lès-åbes, côper tos lès-åbes po fé, dji n' sé nin, mi, po-z-awè dèl place po fé on tchamp ou dès-afêres insi, ou one wêde, ou dins l' timps, on viyadje minme. Dès trîs, c'èst dès têres qui n'avint pus pont d'åbes èt qu'on lèyeut one miète insi, qwè. On distrîheû, c'è-st-one saquî qui fêt dès trîs, ou dès trîches. Èt savu, l'infinitif savu, on dit èto saveûr, sawè à Nameur, sawêr à dès places qu'i gn-a è l'Årdène, sawè èto Châlèrwè, èt sawè k'dûre, ou codûre, come mi vélo fêt, i m' codût, à r'wète, codûre ou miner, èt sawè k'dûre è mås', å mwès d' mås', janvî, févrî, mås', avri, may, jun, julèt'. È mås', maugré l' plêve èt l' hoûreû, èt l' hoûreû. Li plêve, i gn-a brâmint dès façons dè l' dîre, li plouve, à Nameur, ou li pleuve. È l'Årdène, i gn-a dès places qu'on dit li plave. Èt dins l'ouwès' walon, i gn-a dès places qu'on dit èl pieuve. Bin, c'èst ç' qui tchêt do cîr, c'èst l'êwe qui gote do cîr, qui gote djus do cîr, do ciél. Maugré l' plêve èt l' houreûs. Li houreûs, dj'a d'vu cachî après dins l' dicsionêre, c'èst come li bîje à pau près, c'è-st-on freûd vint è l'iviêr. Houreûs. I faut saveûr dûre ine cope di fwètès bayes atèlêyes à l'èrêre. Ine cope, deûs, di fwètès bayes ou di fwatès bayes dins l' namurwès èt l'årdinwès. Èt one baye, c'èst l' frumèle do tch'vau. On tch'vau, mins feume. Ine cope di fwètès bayes atèlêyes, hin, à l'èrêre, bin, po tchèrwer. Èt si rade qui djulète s'èdwèrt, lôye-minôyemint, s'èdwèrt, ou dji pinse qu'à Lîdje minme on dîreut s'èdwème, à Nameur s'èdwâme, si rade qui djulète, li mwès d' djulète, s'èdwèrt, lôye-minôyemint. Lôye-minôyemint, ça vout dîre tot doûcemint, su s' pwès. Sins s' fwârcer. I faut, sins fé nole hègne, ine hègne, c'èst ça. Fé ine hègne, c'èst fé one mawe, fé one chinêye, dîreut-on à Nameur. Sins fé nole hègne, i faut yèsse coradjeûs, i faut nin crankî, come c'è-st-on vèrbe qu'on-z-aveut ieû, bin, îr, dji pinse, mins i faut sins fé nole hègne, sins fé one chinêye, sins fé, sins crankî. Soyî s' bounî d' frumint. Soyî, vêci, ça n'èst nin soyî avou one sôliète, ça vout dîre fautchî, hin. Soyî s' bounî d' frumint. Li bounî, c'è-st-one mèseure di stindêye. Combin ç' qui ça valeut, ça a valu brâmint dès-afêres, mins dji pinse qui à l' difin, quand on cåze co d' bounî, c'è-st-à pau près on-èctâre. Dijoz-m' si dj'a minti dins lès mèssadjes. I faut soyî s' bounî d' frumint, hin, ou di dinrêye, èt soyî, ça vout dîre avou one fau. Èt i faut fé ça comint ? I faut fé tot mouyant di souweûr li bone èt frudjante têre. Tot mouyant, bin, mouyî, on n'a nin dandjî d'èspliquer ç' qui ça vout dîre. Di souweûr, hin, li souweûr, ou à dès places qu'i-gn-a on prononce li suweû. I faut suwer one tchimîje, i faut suwer one tchimîje, i faut mouyî di souweûr li bone èt frudjante têre. Frudjant, frudjî, ça vout dîre, frudjant, ça vout dîre qui rind bin, qui pwate dès frûts. Hin, frudjî, ça vout dîre pwarter. Come dîreut-st-on è francès, fertile. Po on côp, dji di l' mot francès. Èt volà, mès djins, on powème nin aujî aujî po lès nin-Lîdjwès, mins qui vaut lès pwinnes, pace qui c'èst fwârt bia. Dji n'a nin cåzé dès sons, dès façons d'arindjî lès mots. Ça, dji v's-èlzès lê discovri vos-minmes, mins ça vaut lès pwinnes di lîre Marcel Launay, minme si å k'mincemint ça pout-èsse on p'tit pô pus malaujî qui dès-ôtes powêtes. Èt volà, dji v' r'trouverè d'mwin po co on-ôte powête walon. Combin qui dj'ènn'è frè finålemint, dji n' sé nin, 33, 34, èst-ce qui ça dwèt-èsse li, dji n' sé pus, 28, 29. À d'mwin.